Alhamdulillah, Ramadan telah tiba. Mari sambut bulan yang penuh berkah bersama program-program edukasi Wahdah TV. Kajian subuh, menelaah ayat-ayat seruan dalam Al-Quran. Yang paling pertama kali ada seruan, "Ya ayyuhalladzina amanu." Saksikan 90 seruan Ar-Rahman untuk orang-orang beriman setiap hari pukul 5.30 ba'da subuh. Di waktu duha, jangan lewatkan program membahas kehidupan sahabat. Di antara keutamaan yang disebutkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tentang sahabat yang mulia ini. Kisah 10 sahabat Nabi setiap hari selama Ramadan pukul 9 Waktu Indonesia Tengah. Jelang siang, ikuti program kelas privat, setelah belajar langsung praktek, kelas bahasa Arab Senin dan Kamis pukul 10.30 Waktu Indonesia Tengah. Jelang berbuka puasa, menginspirasi, penuh hikmah, memotivasi diri dengan Al-Quran. Anne sumpaeng istilah bisa apa aja, ya, Ustaz? Ya, assimombala'. Sebelumta' assimombala', ya. Jadi, kutanya sumpaeng Ustaz Imran, apa nikana simombala', maka-maka lagi. Saksikan Al-Quran dan Kehidupan setiap Sabtu sore pukul 17.30 Waktu Indonesia Tengah. Kisah adalah wasilah menyampaikan nasihat dan memetik pelajaran. Pembahasan tentang tadabbur surah Yusuf. Jelang sholat tarawih, saksikan tadabbur 111 ayat surah Yusuf setiap malam pukul 20 Waktu Indonesia Tengah. Pesona Ramadan bersama Wahdah TV. Lebih bermakna, lebih bertakwa. Wahdah TV hadir mengedukasi. Informasikan ke saya, saya akan mendatangi orang tersebut untuk mengambil ilmu darinya. Seruan-seruan Ar-Rahman. Setiap seruan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada mereka. Menyeru untuk sebuah perintah dan larangan. Taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah dengan menjalankan perintah-perintah. Menghadirkan para ustadz-ustadz lulusan Timur Tengah. Saksikan kajian spesial bahas kitab 90 Seruan Ar-Rahman untuk Orang-orang Beriman. Hadir setiap hari selama Ramadan, live pukul 5.30 ba'da subuh. Pesona Ramadan bersama Wahdah TV. Lebih bermakna, lebih bertakwa. Wahdah TV hadir mengedukasi. Di antara keutamaan yang disebutkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tentang sahabat yang mulia ini. Manusia terbaik yang pernah ada. Sesungguhnya setiap umat itu ada orang-orang yang mendapatkan ilham. Maka sungguh pada umatku yang mendapatkan ilham adalah Umar ibn Khattab. Generasi teladan sepanjang zaman. Diriwayatkan dari ulama kita bahwa Ali bin Abi Thalib ini adalah anak yang paling pertama yang dilahirkan dari kalangan Bani Hasyim, di mana beliau dilahirkan di dalam Ka'bah. Di tangan mereka Islam pernah jaya. Manusia yang paling mulia setelah para nabi dan rasul adalah sahabat yang mulia ini. Siapakah beliau? Beliau adalah Abu Bakar As-Siddiq. Saksikan program Sirah Sahabat Nabi, tayang selama Ramadan pukul 9 pagi. Pesona Ramadan bersama Wahdah TV. Lebih bermakna, lebih bertakwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halo, udah tahu belum nih tentang Coto Abah Makassar? Ya, kalau belum, simak video ini dulu yuk. Coto Abah sendiri berdiri sejak tahun 2005, yang awalnya bernama Coto Kakatua, hingga pada tahun 2012 melakukan branding menjadi Coto Abah yang dikenal hingga sekarang. Di Makassar sendiri, Coto Abah sudah empat outlet dan satu outlet di Soppeng. Untuk memudahkan kamu bisa menikmati Coto Abah di mana pun, kamu bisa memesan melalui online, bisa via GrabFood atau ShopeeFood. Kamu juga bisa memesan via admin. Coto Abah juga menerima pesanan layanan catering untuk membuat acara kami jadi lebih berkesan. Satu hal lagi, kalau Coto Abah juga memproduksi bumbu Coto Makassar dan lombok tauco lo, yang diproduksi setiap akan memasuki hari raya. Agar kamu tidak ketinggalan informasi tentang Coto Abah, kamu bisa follow akun resmi media sosial kami. وقال الذي Anging mammiri' kupasang. Jadi, para ustaz dan sahabat tapungan seniaka pilangngeri. Kutanya sumpaeng Ustaz Imran, apa nikana assimombala', maka-maka lagi. Angkat aja tuh, yang tidak biasa, Ustaz, pilangngeri. Istilah-istilah lain, Ustaz. Antumi anging mammiri'. ولو كره المجرمون. الحمد لله. Ta'siapami anne? Bilangmi poin ta'lima, tenapi poin ustazka. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Masya Allah. Masya Allah. Ngapaki' antu, Mas? Alhamdulillah, sehat-sehat, ya. Alhamdulillah. Katte iya, Ustaz. Ngapaki' antu, Alhamdulillah. Mas? Sehat-sehat aja, tahu. Masya Allah, iya, Ustaz. Sallo kitayang ka? Sallo-sallomi anne ustazka. Lewa' apa yang ngaji-ngaji, iya ka. Iya, iya. Iya ngasemmi anne paralluang anne. Justru siapa mungkin? Le'ba', Ustaz? Tena kucata'ki sumpaeng, iya. Iya, Masya Allah. Siapami anjo? Iya. Tena singkali mungkin sama. Tenapa tamma SMP ji, SMA ji. Nia' sari'battang ri STIBA. Iya, Masya Allah. 21 mi, pin 21 mi tamma. Selama anne bulan Ramalang? Iya. Masya Allah. Pin 21 mi. Masya Allah. Subhanallah, iya, iya. Tanda la'biri'na njo Kurang. Nasaba nia' montommi kapang ilalang ri nyawana. Iya, Ustaz. Iya. Na punna tau ngapele' Kurang, Ustaz, sisala batena ngaji tu tena nangapele' Kurang. Iya, iya. Iya. Nasaba lancara'mi nabaca, tena tatta'ba-ta'ba, tettereki le'ba. Oh, iya. Iya, salah se're kelebihanna ni penghafal kan, Ustaz, Iya, ri? Kamma tojeng, Ustaz. Katte ni mae sipa'gang gassing tatta'ba-ta'ba ijaki angngaji, jari gassing susah nipa'le'ba gassing. Bah. Sipisikalika iareka pinruang, iya, tamma ri bulang Rumallang, mingka Subhanallah, anjo Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, le'baki nakana lalang ri haddisi'na, angkanaya tau ta'bata-bataya lagi ngaji, na rua pahala nagappa. Iya, Ustaz. Pahala ngajina, nasaba nabaca anjo Kuranga, siagang pahala usahana ngaji. Masya Allah. Iya, Ustaz. Masya Allah. Iya. Jari, iya, apa Ustaz. Ini kan, carita baji? Iya. Allo maka-13 mi kapang anne, Ustaz. Ah, iya. Jari ini 13, ini 14 kapang? Iya. Tena masalah. Iya, tena masalah kan, tena masalah. Iya, ini pare-pare pasti, iya, pasti genrang-genrang. Iya, pasti salah panggappai. Jari kira-kira apa baji nicari-carita di? Iya, Ustaz. Nasaba anne kan carita mala'biri'mi memang anne ri bulang Rumallanga. Iya. Jari anne lanicarita iya, Ustaz, punna tena kusala ri passala'na bangngi Lailatul Qadar ka. Iya, ini baji' nicarita kapang, nasaba manna antikamma nikana tu matappa, massing ero' kianggappa kala'biranna injo bangngia di. Iya, Ustaz. Iya. Ikatte panggappata, Ustaz? Iya, kammami injo kapang, nasaba iya minne massing nidanggangi ri bulang Rumallang anne. Iya, tunggala' taunne, iya mantong anjo niminasai supaya sibuntuluki. Iya, sibuntuluki. Nasaba lompoi katarompokang anne kulle nigappai lalanna. Iya, iji bang parallu niisseng, Ustaz, apaka injo bangngi Lailatul Qadar ri 10 allo uru-uruna bulang Rumallanga, tangngana iareka cappa'na. Iya, parallu massing nipappilajari. Iya, jari subhanallah injo. Rupa-rupa injo haddisi'na Na'bita nacaritangki ri passala'na Lailatul Qadar ka. Masya Allah, iya, Ustaz. Iya. Uru-uru kapang parallu niisseng angkanaya anjo bulang Rumallang pila' lapuppusu', pila' lompo kala'biranna, Ustaz. Masya Allah. Iya, pila' la'biriki. Jari pappilajarang ri katte ngaseng angkanaya tojeng injo kananna Na'bita ri wattunna nakana, "Innamal a'malu bil khawatim." بالخواتيم. Sitojeng-tojenna tu panggaukanga iya ta'rekeng antekamma batena nipa'le'ba'. Iya, Ustaz. Bagian kala'busanna. Tena napakkarambulanna ja bawang. Tena napakkarambulanna, kamma tonji umuruka. Iya, jari anne umurutta, Ustaz, punna le'baka injo kubaca-baca pappasingara'na ulamata, nakana gassing injo nia' se're tau ri wattu tarungkana panra'-panra'ki sike'de' panggaukanna. Iya, Ustaz. Iya. Ri gau' sala, mingka nasambei siagang gau' baji' ri wattu toana. Iya. Iya, la'busang umuru'na. Iya, injo ternyata nirekeng. Masya Allah. Iya, injo Allah Ta'ala napa'jari sangkamma pallo'loso' dosa ri sikamma kasalang le'ba' laloa. Iya, berarti nitongkoki ri kajariang le'ba' laloa, Ustaz. Subhanallah, la'biri'na injo Allah Ta'ala, nasaba' tena narekeng ngasengi sikamma gau' sala siagang gau' bajika, passangalinna injo gau' bajika, a'jari kamma angkana iya mantonji injo Allah Ta'ala nacini', kana pagatojeng injo tobattere katena. Iya. Nasaba' nia' injo aya' angkana, "Wa innal hasanat yudhibnas sayyi'at." Masya Allah. Antu kabajikanga nalo'losoki sikamma gau' salaya. Iya, iyaminjo nangapa nakana Na'bita, sitojeng-tojenna antu panggaukanga cappa'na nicini'. Nasaba' antu kabajikanga nalo'losoki kasalang le'ba' laloa. Iya, Ustaz. Subhanallah. Jari kamma tonjinne kapang Rumallang, Ustaz. Masya Allah. Iya, manna ebara' anjo uru-uruna Rumallanga gassing kurang maksimalki batena nipa'matu-matu ri gau' baji', taraweta, puasata mungkin kurang sempurnai. Mingka kulleki baji'-bajiki ri kala'busanna Rumallanga. Masya Allah. Insya Allah akkulle a'jari luar biasa anjo Masya Allah. Iya, Ustaz. Iya. Pa'balasa'na sallang. Iya, Ustaz. Iya, Masya Allah. Iya. Nasaba' anne kan punna bicara Lailatul Qadar ki tau anne, Ustaz. Iya. Kan bangngi kajarianna. Iya. Iya, sementara katte anne kan nikana rupa tau, biasa kan nia' nikana kaddo' danniari. Iya. Ya, punna tau toa nia' to nikana kaddo' lantang bangngi anne. Kaddo' lantang bangngi. Ya, kaddo'na tubua siagang Iya, iya. kaddo'na, ya, lahirika. Iya, iya, iya. Kira-kira kammanne, Ustaz? Teajana apa punna kupakaramulai pakkuta'nang kapang, Ustaz? Anjo kan kammanne, sikuta-kuta'nang itu. Ya, le'baka anggappa anjo pakkuta'nang ri se'rea cari-carita. Iya. Nia' anjo sari'battanta kodong nasaba' mallum lah tutoa. Ya, muda-mudaiji poeng, semanga'-semanga'ki. Iya. Ya, tantu, ya, sitangnga toa lah. Iya. Buka, apa, nganre danniari, kaddo' danniari poreng, ya, baji' lahere'na siagang tubuna. Iya, iya, iya. Antekamma anjo caritanna, Ustaz, punna barangkana nia' tau le'ba' kaddo' tubuna, na nakaluppai je'ne' junnuka, na narapi pangnganreang, le'ba' pi nganre nampa nau'rangi, Ustaz? Iya. Tapi tenapa naimsak. Iya, antekamma panggappata anjo, Ustaz? Biar kupahang anjo nengene kaddo' tubu, sumpaeng salah pahang. Oh, iya, iya. Karena kaddo' danniari ngaseng injo kaddo', nia' kaddo' tubu, nia' kaddo' nyawa. Iya, lahir, iya. Iya, jari alhamdulillah punna kupahang, ya, Ustaz, angkana punna nia' tau le'ba' anggaukang injo gau' napahalalang Allata'ala siagang benena, nampa nakaluppai je'neka nantama nganre danniari, le'baki nganre danniari nampa punna u'rangi. Iya, Ustaz. Bahkan, Ustaz, manna pung antama musubua, Iya, iya, Ustaz. Na nampa pa'je'ne' junnu' tena masalah. Oh, tena masalah puasana, Ustaz, di? Iya. Nasaba' tena najari sara' angkanaya haruski tau tangkasa' sa'genna le'ba' nganre danniari, sa'genna antama subuh. Tena sara'na. Allah, iya, Ustaz. Iya, tena sara'na. Iaji bawang ampasabakki na panra' puasata punna antama' ri wattunna tau annahang nampaki gaukang. Masya Allah. Iya, ingka punna nule'ba'mi nigaukang na je'neka mamo tale'ba', tena masalah. Masya Allah. Iya. Anrinni minne, Ustaz. Se're butti angkana injoka mae sanna' lomo-lomona. Iya, Ustaz. Napakalomo-lomongki Allata'ala. Iya. Ikatte anjo battali na battala kapang. Betul, Ustaz. Iya. Iya. Masya Allah. Iya. Jadi, anjo, Ustaz, nakurapi anne kurampe anne, sangkamma pappakkuta'nang pappakariolo anne, nasaba', ya, mumpung tenapa nakajariang, nasaba' lanipantamai minne bangngi-bangngi terakhirna anne bulan Rumallang. Tojeng, iya. Gassingka nia' kajariang kamma, nasaba' le'ba' tonga, Ustaz, ri se'rea kampong anjo kupaccarama subuh. Iya, teajana apa kutaeng kucarita sanampe duduk, Ustaz. Iya, iya. Penting anu baji'. Insya Allah, anu la'biri', iya. Injo ri se'rea ceramah subuh, nania' tutoa, tutoa daca'mi kuta'nang, tenamo kebokamna mi pole naukku kuta'nang. Iya. Nampa sanna' la'biri'na batena kuta'nang. Masya Allah. Na rekeng-rekeng cari-carita tu riolo poeng. Nakana ri nakke, "Ustaz, eroka' lamakkuta'nang, lamakkusissing baji'-baji'." Kere nikana, kere nikana, apa, apa nakanjo? Kaluppai sikiddi anjo. Kere nikana junnu', kere nikana satinja', kere nikana pannangkasi je'ne' batangkale. Jadi, baji'na anjo batena tu riolota. Kere beng nikana satinja', kere nikana junnu', siagang kere nikana pannangkasi batangkale. Iaminne ku'rangi, Ustaz. Makkala' ngaseng tau se're masigi', nakana, "Laki apai, Nene'?" Iya, nakana, "Erokanga' assiri'-siri' anrinni ri masigika akkuta'nang ri ustazka, daripada cucungku lakkuta'nang, angkana antekamma anjo batena taua je'ne' junnu', na tena kuassengi." Iya. Iya, kammanjo, Ustaz, nakurapi anne kurampe, nasaba', ya, tena nanirapang anne sari'battanta anne, mala'birika ngaseng anne nia' gappi langngere' siagang allangngereng kana tena nangngasseng, tapi barangkana nia' ija tena napahang, ternyata kulleji kammanjo sumpaeng, Ustaz, di. Punna nikaluppai, ya, manna pole sa'genna sebelum attahang taua, yang penting ajje'ne'na mami, berarti amanji. Manna pun tena nikaluppai, Ustaz. Oh, manna pun Manna pun sengajaki, angkana tena pun je'ne'. Yang penting ajje'ne'ki rona pamake sambayang subuh. Masya Allah. Iya, iya, iya. Tena masalah, insya Allah. Iya, iya. Jadi. Karena tassopo' anjo harus pasti, karena tahu, di? Iya, betul. Iya, iya. Lantang injo karena kamma iya. Iya. Karena tabiasa nilangngere' memang, iya, iya. Nia' mantongan, betul, jari Allah cerita kamma injo, iya. Muterki ri passala'na injo 10 allo terakhir rumallang, apa dicari-carita. Iya, Ustaz. Iya, Ustaz. Iya, jari anne bulang rumallanga ma'nassa passare malompo battu ri Allata'ala. Masya Allah, iya. Betul. Alhamdulillah. Nasaba' tena bawang na ri uru-uruna, ri cappa'na rumallang sebenarnya, tena na 10 allo terakhir punna rumallanga na la'biri'. Iya. Mingka sibulang sallona sannaki la'biri'na anjo allo bangngina rumallang. Iya. Iaji bawang nasaba' 10 allo terakhir, nasaba' anjo injo nikanaya bangngi Lailatul Qadar, napila' tinggi kala'biranna. Iya, Masya Allah. Ingka tena kulle nibawang-bawangang bulang rumallanga, nampa nikana, nakke 10 allo terakhir, nampa tojeng-tojeng. Tojeng-tojeng, Ustaz. Iya. Iya, iya. Nasaba' kammani caritanna, Ustaz. Iya. Anjo punna nicarita kananna Na'bita, nakana Na'bita anjo ri bulang rumallanga, ka massing biasa milangngere', nisungke pakke'bu'na langika. Iya, Ustaz. Nisungke, iya. pakke'bu'na suruga, na nitongko pakke'bu'na naraka. Naraka, Ustaz, iya. Iya. Nampa nia' se're bangngi bajikangangi daripada 1000 bulang, iaminjo bangngi Lailatul Qadar. Masya Allah. Iya. Anjo nanikana nisungke pakke'bu'na langika, subhanallah, anjo Ustaz, kupia-piamungi injo kubaca-baca hadisi'na Na'bita. Lompona kala'biranna anjo rumallanga, nasaba' anjo sahaba'na Na'bita nia' nikana Sa'ad bin Mu'az. Alaihi wasallam. Sanna' tongi la'biri'na anne sahabaka radhiyallahu ta'ala anhu, ri wattunna mati syahid ammoterang. Iya. Nia' 70 malaeka' anje'neki janasana. Iya, Masya Allah. 70 malaeka'. Iya. Bahkan nakana Na'bita, "Tekoki napilumbai malaeka' kanje'neki." Masya Allah. Nakana ri sahaba'na. Iya. Sa'genna nakana Na'bita, "Anjo wattunna muterang, ta'ge'gosaki arasa'na Allata'ala." Masya Allah. Iya. Iya, iya. Subhanallah. Nampa nisungkeang, iya, untu' iaji bawang pakke'bu'na langika. Iya. Iya, Ustaz. Nisungkeangi untu' anne sahabaka. Iya. Nasaba' wattunna muterang anjo kala'biranna sahabaka. Iya, Ustaz. Nia'pa se're hadisi angkanaya, ri wattunna Allata'ala napaturung sura' Al-Fatihah, iya, panynyungkena Kuranga, anne sura' kaminang la'biri', nakana Na'bita ri wattunna siagang malaekaka. Iya, Ustaz. Nia' nalangngere' irate ri langika sarring lompona sa'ranna, nakana, "Apa anjo? Sa'ra rate ri langika." Nakanamo anjo malaekaka, "Ri anne alloa nia' se're pakke'bu'na langika, tena nale'ba' nisungke ri bokoanganna." Iya. Iya, Ustaz. Tena mantompa nale'ba' nisungke. Kamma-kamma anne nisungke. Nampa nia' malaeka' turung naung mae ri buttaya. Tenapa nale'ba' naung mae ri bokoanganna. Nampa-nampanna. Nampa-nampanna naung mae. Tamu istimewa, iya. Iaminjo alloa ri wattunna nipaturung sura' Al-Fatihah. Masya Allah. Jari, kebayangkammi, Ustaz, kana ri bulang rumallanga, anjo pakke'bu'na langika tena nase'reja bawang nisungke. Iya. Masya Allah, iya. Mingka sikamma pakke'bu'na langika nisungke. Nampa tena tonna nisungke untu' sitau-tau. Untu' sikamma rupataua nikanaya tu matappa'. Masya Allah. Masya Allah, iya. Iya, iya ngasenta. Iya. Iya, 30 allo, ibarat punna 30 allo rumallanga, iya, 30 tong allo sallona nisungke. Nisungke. Iya ngaseng pakke'bu'na langika. Masya Allah. Nakana ulamata nanisungke anjo pakke'bu'na langika nasaba' ma'nassa sanging pangngamaseanna Allata'ala naung mae turung ri langika. Allah, iya. Iya, betul. Natahangi pangngalarroinna. Iaminjo nanikana nitongkoki pakke'bu'na naraka, ma'nassa nitongkoki pakke'bu'na naraka. Nampa ri kala'busanna bulang rumallang nia' nikana bangngi Lailatul Qadar, ianne kala'biranna bangngi Lailatul Qadar mungkin biasami massing kilangngere', nasaba' niaki lanri kananna. Iya, Ustaz. Allata'ala, "Inna anzalnahu fi lailatil qadar." Qadar. Sitojeng-tojenna kupaturungi injo Al-Qur'anga ri bangngi Lailatul Qadar. Iya, Ustaz. Nampa ri aya' maraenga nakana, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah." Sitojeng-tojenna kupaturungi injo Al-Qur'anga ri se'rea bangngi barakka'. Iya. Sampaiang, Ustaz. Iaminjo Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na punna antama' 10 allo terakhir bulang rumallang, ma'nassa tojeng-tojengi najagai. Iya, iktikafki caritanna. Iya, iya. Biasa maki langngere' injo kanaya iktikaf. Naronrong itu benena, nampa najarre'-jarre'ki bida'na. Iya, siapa injo pakasingara'na ulamata, apa battuanna injo angkana najarre'-jarre'ki bida'na? Nakana, ma'nassa tojeng-tojengi ri gau' baji' ri anjo bangngi 10 allo terakhir ka bulang rumallanga, sollanna narapikang anjo bangngi Lailatul Qadar, ka sementara niki sambayang. Masya Allah, iya. Iya. Nampa naronrong tu benena, sambayang tangnga bangngi. Jari anjo Na'bita manna pungi pantarang rumallang naronrong tonji tu benena sebenarnya, Ustaz. Iya. Mingka antamaki bulang rumallanga, pila semangaki naronrong. Naronrong, Ustaz, iya. Sannaki tarasa'na massing naronrong. Iya, anjo ri 10 allo terakhir bulang rumallang. Kala'biranna injo 10 allo cappa'na rumallang, nasaba' iaminjo bangngi Lailatul Qadar, ka. Masya Allah. Iya. Iya, Ustaz. Punna nicari-carita injo, Ustaz, bangngi Lailatul Qadar, ka injo kala'biranna pertama, nasaba' iaminjo bangngina nipaturungi Al-Qur'an. Masya Allah. Iya, iya. Iya, Ustaz. Battu ri Lauhul Mahfuz, sa'genna naung mae ri Baitul Izzah. Ri langi'na linoa, nasaba' tuju lapisi'na anjo linoa. Iya, Ustaz. Injo lapisi' paling ambani-bania ri linoa, anjominjo nipaturung Al-Qur'an battu ri Lauhul Mahfuz. Masya Allah. Iya, sibatu Qur'an memang. Jadi kamma nipaturung naung mae ri Baitul Izzah, nampa 23 taung sallona nipaturung sesuai siagang anjo kajarianga ri Nabitta. Kajariang ri Nabi. Iya, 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 jadi Betul, iya. tunggal-tunggal ayat nipaturung, sa'genna, apa, cukkuki. Cukkuki namai, apa, iya, 30 juzu', ya, napaturung Allata'ala. Iaminjo na anjo malaekaka, "Tatanazzalu alaihimul malaika." Nasaba' la'biri'na anjo bangngia, Ustaz. Iya. naniareng Lailatul Qadar. Iya, Ustaz. Al-Qadar kan punna bahasa Arab battuanna Al-Azim, anu la'biri'. Iya, Ustaz. Kala'biranna nasaba' nipaturungi Qur'an, nampa anjo malaekaka sannaki anjo, punna niperhatikang anjo kananna Nabitta siagang kananna Allata'ala, sannaki lompona anjo Qur'anga ri, istilahna ri kalenna malaekaka. Ri nyawana malaeka. La'biriki, ya. Sanna' la'biri'na ri nyawana malaeka. Nasaba' keke mae nilangngere' angkana nia' Qur'an, nibaca, nipaturung, pasti nia' malaeka. Iya. Na ri wattunna nipaturung Qur'an nammai ri linoa, malaekaka naungi mae, sa'genna nia' tong ulama angkana, nakana ulamata, naniareng anjo bangngi Lailatul Qadar, nasaba' seppaki anjo linoa napakamma malaeka. Ya, seppaki napakamma malaeka, sannaki jaina turung nammai ri linoa. Iya, Ustaz. Iya. Na nikana tong bangngi Lailatul Qadar bangngi la'biri', nasaba' anjo bangngia sanna' jaina tau nipalappasa' battu ri passessaya. Masya Allah. Iya. Iya. Sanna' tong jaina tau anggappa pammupporo'. Pangngamaseanna, iya minjo, Allata'ala siagang iya minjo pammopporo'. bangngi, iya, Lailatul Qadar. Nampa nakana Allata'ala, "Salamun hiya hatta matla'il fajar." Matla'il fajar. Ngapa nanikana bangngi salama'? Kaminjo kana ero sumpaeng. Iya. Sanna' jaina tau salama' battu ri pangngallorenna Allata'ala. Iya, Ustaz. Sanna' jaina tau salama' battu ri passessana Allata'ala. Jari nakanamo Nabbita ri anjo haddise'na, "Fihi lailatun khairum min alfi syahr." Ri anjo bulang rumallang nia' se're bangngi, bajikangi daripada 1000a bulang. bulang. "Faman hurima khairaha faqad hurim." Inai tau tena nagappa injo kabajikanna bangngia, ma'nassai mintu tau nipakabella mantong battu ri nikanaya kabajikang. Kabajikang. Ya, Masya Allah. Iaminne, Ustaz, na parallu sikali nicari-carita, nipakasingara' ri, iya, passimbangenta katte, sari'battanta ngaseng, katte ngaseng, iya, mene atanna Allata'ala, nasaba' tena naniassengi apaka lanirapikangngi sallang, iya, rumallang, Ustaz. labattua. Iya, betul. Iya, antekamma kira-kira panggappata, Ustaz, punna nia' tau antamaki bulang rumallanga, naisseng kana nacini', iya, ikatte sipa'ganro rupataua sanna' rajanta ngaseng. Na ri masigika, assambayang ri wattu bangngia, mingka gassingiji nia' napakkarekkere' naung ri bulang, iya, rumallanga. kan. Jari kira-kira apa akkulle nipabattu anjo ni pappakainga' sari'battanta kira-kira, Ustaz? Iya. Iya. Menurutta katte antekamma anjo, Ustaz? Jadi, nakke ya pappalakku, ya, a'jari pappilajarang lompomi anne ri katte anne, cari-carita mala'birika anne. Iya. Iya, pammati lompona anne, pammajikinna anne, iya, kala'biranna anne Lailatul Qadar anne, khususna anjo Lailatul Qadar. Iya. Malaekaka lagi na tea sipatu batena, kamma padahal anjo kan tau tenamo nantama ri naraka. Iya. Iya, le'ba' nijanjimi ri Allata'ala. Iya. Batena anjo napakala'biri' Qur'an. Iya, iya, pammati batena anjo pakala'biri' anjo nikana Al-Qur'an, apalagi katte anne umma'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya tantu, ya, haruski la'birikangang poi, Subhanallah. Iya. Punna panggappaku to nakke anne, iya, Ustaz. Iya, nasaba' memang anjo tutoata riolo, Ustaz. Iya, nia' ija anjo biasa nilangnge-langngere' anjo tau tenaya na biasa maca Qur'an. Iya. Iya, sikalina narapi' anne bulang rumallanga, iya, nilangnge' tommi maca, iya, nyungke apa. Ri masigika, ya, alhamdulillah. Iya, ini betul-betul. Kira-kira iaminjo kala'biranna bulang rumallang. Iaminjo termasuk minjo nasaba' nisungkeangki anjo kabajikang tau tenaya lagi nale'ba' nakkulle. Iya, apalagi katte anne memang tau biasa, iya, iya. Iya, insya Allah. Nisare pappagio' iya, untuk paggio' nialleang, insya Allah. Itu misalnya, ngalle motor anu kurang, adi. Iya, betul. Iaminjo salah se'renna anjo sumpaenganne, kala'biranna anne bulang rumallang. Bulang puasa, iya, bulang rumallang, insya Allah. Iya, kamma anjo, Ustaz. Anjo, Ustaz, iya, nakuponi caritanta, iya, Ustaz, anjo. Anjo malaekaka nia' se're haddisi', mungkin nia' hubunganna anjo ri sumpaeng ri nicari-caritaya. Iya. Ri wattunna nakana Nabita, tena nakkumpulu siapa jaina tau ri masigika, nampa nabaca Al-Qur'anga passangalinna nisare appa' kala'birang ri Allata'ala. Masya Allah. Iya, iya, Ustaz. Salah se'renna anjo kubaca-baca, angkanaya turungi naung mae malaekaka. Iya. Bahkan nia' malaeka niareng as-sayyarah. As-sayyarah punna bahasa Arabka nia' tona nakana tau oto. Iya, sayyarah. Iya, iya. Mingka sebenarnya sayyarah battuanna nia' malaeka, iya mentong anjo naboya mae-mae kemae nia' tau kumpulu-kumpulu ambacai kitta'na Allata'ala, napappilajari, nampa maeng tong anjoreng. Masya Allah, iya. Iya. Bahkan tena napakapaki ka'nyi'na, tammatena pakala'biri'na anjo se'rea halakah, iya. Iya, tau kumpul-kumpulu ri masigika. Supaya tena niganggui. Iya. Ero'ji bawang manjong pilangngeri. Masya Allah. Injo, iya, malaika. Iya. Ri wattu subua poeng, Ustaz. Injo ri kananna Allah Ta'ala, "Aqimis salata liduluki syamsi ila ghasaqil lail wa qur'anal fajr, inna qur'anal fajri kana masyhuda." Masya Allah. Anjo kan nakanna Allah Ta'ala, entengi sambayanga. Ri wattunna apparamulammo kalau' sikiddi matana alloa, iya, ya, Ustaz, battuanna kana antamaki wattu lohoroka. Iya, Ustaz. Ila ghasaqil lail, sa'genna tangnga bangngi, berarti antamaki wattu asaraka, mangngaribia siang isaya. Isaya, Ustaz. Nampa, iya, nakana, "Wa qur'anal fajar." Sitojeng-tojenna antu sambayang subua. Ri anne ayaka, naareng Allah Ta'ala sambayang subua siagang Qur'an. Iya, Ustaz. Apa passabakkina nakana ulamata, nasaba' anjo sambayang subua la'bu-la'bu pangngumpu nibacaya. Iya, iya, masya Allah. Nipasisaliri siagang wattu mangngaribia, wattu isaya. Memang la'bu, iya, pangngumpu'na. Iya, Ustaz. Ri wattunna nipakala'bu injo pangngumpuka, nakana Allah Ta'ala, "Inna Qur'anal fajri kana masyhuda." Anjo sambayang subua nisassikangi ri malaeka. Masya Allah. Jari nia' massing malaeka, keke mae injo nia' nibaca Qur'an. Iya. La'bu-la'bu pangngumpu nia' malaeka' tu. Iya, meni sa'bi mala'biri' anne punna kamma kammana. Mala'biri', iya, kamma tojeng, betul, kana, iya, sa'bi nasaba' nia' pung haddisa' kana kammanne. Angkanaya, "Yata'aqabuna fikum malaikatun bil lail wa malaikatun bin nahar." Masya Allah. Injo malaeka' tugasa' ri wattu bangngia siagang tugasa' ri wattu alloa, ri wattunna subua nasisambe anu, iya. tugasa'. Sipki, sisambe, sipki, iya. Iya, iya. Jari anjo tugasa' ri wattu bangngia punna lanai' ri langika' a'laporo' ri Allata'ala. Jari sa'bi, ri wattunna subua nasibuntulu' anjo latugasa' ri wattu alloa. Jari naung mae latugasa' ri wattu alloa. Jari ri wattunna tau sambayang, namassing sibuntulu'. Ya, subhanallah. Jari ammotereki injo nai' ri langika' injo le'bakamo tugasa' ri wattu bangngia, nikuta'nang mae ri Allata'ala. Antekamma batenu nggappai atangku? Iya, antekamma tong batenu ambokoi? Iya, iya. Antekamma batenu nciniki apa nagaukang? Iya. Jari nakanna malaekaka, "Wajadnahum wa hum yusallun, wa taraknahum wa hum yusallun." Masya Allah. Niki massing kubuntulu', kugappa wattungku naung, sementara niki sambayang. Iya. Siagang nia' tongi kubokoi, sementara ngintingang sambayang. Masya Allah. Nasaba' ri wattu subua. Iya. Subhanallah. Jari nia'mo injo pakkasingara' battu ri ulamata angkanna, "Kadde baji'-baji' bateta ampikkiriki anne kananna Na'bita, iya, anrinni minne nicini' lompona pangngamaseanna Allata'ala." Betul. Nasaba' Allata'ala antakadderang injo passibuntulanna malaekaka. Anu, iya, nesseng, Ustaz. Iya, Ustaz. Nessengangaji malaekaka panggaukanta anne mae rupataua daripada injo malaekaka. Iya. Iya. Nampa injo Allata'ala, tena nasikamma injo panggaukanta sipattang sallona nakuta'nangangi malaekaka. Iya. Iaji bawang nakuta'nangi malaekaka ri wattunna uru-uruna battu nammari buttaya siagang ri wattunna botoro' nibokoi nai'. Iya, nibokoi. Berarti Allata'ala mentong ero' allangngereki injo sa'bi paling la'birika battu ri malaekaka. Iya, Ustaz. Sa'bi paling la'birika. Betul, Ustaz. Iya. Ammoterekki, iami isinganne nakana kananna Na'bita, "Innamal a'malu bil khawatim." Sitojeng-tojenna antu gau' bajika, cappa'na nicini'. Nasaba' kammana caritana, Ustaz. Anjo ri wattu bangngia, rupa-rupai tau nagaukang. Mulai antama' mangngaribia, rupa-rupa nia' gau' sala, nia' gau' baji', nia' dosa, bahkan nia' dosa lompo. Mingka punna antama' subua natoba', iya, ammotere' ri Allata'ala, injo nirekeng. Injo nirekeng, Masya Allah. Punna ma'nassa tobaki, ikhlaski, iya, ma'nassa Allata'ala na napinra, nasassali ngaseng injo sipattang sallona injo gau' salana, na nasungke pakke'buno masigika, nantaba' ri masigika, sujju' ri Allata'ala, injo nirekeng. Masya Allah. Innamal a'malu bil khawatim. Jari kulle maki bayangkan punna 10 allo terakhir cappa'na rumallang nampa nia' tau kamma injo. Iya, injo jari ta'rekeng. Iami injo kikana semua kala'biranna bulang rumallanga, jaina tau nia' gassing, tau sanna' panra'na panggaukanna, toba' ri Allata'ala. Nia' tau kurangiji tappa'na Allata'ala, gilinterseki tappa'na. Iya. Tau baji' kamantong baca Qur'anga, natingkatkangi pole kualitasna, sambayanna pole. Kala'biranna bulang rumallanga. Iya, berarti salah se're anu anne, Ustaz, pa'minasang anne ri sari'battanta niaka pilangngeri siagang niaka cini'-cini' anne, nasaba' live-ki anne, Ustaz. Tantu kan nia', iya, nia' sassi. Nia' anciniki anne, iya. Siapa misalnya jaina, mungkin nia' mau pakkuta'nang, tapi sebelumnya nia' anu pakkuta'nang, Ustaz. Ikut-ikuta'ni rong sari'battanta, untuk kemarin apa? Iya, singkat. Gassingka nia' antu mae akkuta'nang? Iya. Singkat antu mae. Iya. Iya. Iya, nia' pakkuta'nang, iya, ini. Saba' bajiki punna, kulle jaki baca kapang, Ustaz? Iya, nia' lampolo poski di kapang? Iya, injo ri bukua. Iya. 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 Kulle maki Iya, jadi, iya, battu ri apa nila nikananne? Bahasana injo. Iya, rapangi, iya. Iya, ising, iya. Appala' isingi benganne kuta'nang mae ri katte, Ustaz. Sebenarnya kulle ji kuta'nang langsung pole, Ustaz, di? Iya, kulle ji langsung punna ero' live, iya, tapi kayana le'ba' nacata' minne. Iya, passammi rong sinampe' pa ri bokoa, iya. Misalna tena ri sumpaeng nanagappai bangnginna ne Lailatul Qadarka, apakah nia' beng bangngi-bangngi maraeng anne, sasselaeng anne malam Lailatul Qadarka yang ero' ampassingkammai anne, amala'na anne ri Lailatul Qadar? Tabe', Ustaz. Kuta'nanna anjo. Oh, iya, jari parallu kapang nipakasingara' sikidi', apa battuanna anjo nanigappa, nikana nigappai bangngi Lailatul Qadarka? Iya, iya. Sebenarnya nigappa ngasengi. Iya, iya. Pokokna punna tallasa' ijaki sa'genna puppusu' rumallang, betul, nigappa ngasengi, iya. Mingka nia' tau nggappai sementara tinroji bawang, iya, nia' tong tau nggappa sementara mintengi nassambayang. Iya, Ustaz. Jadi, ianjo nirekeng nggappai bangngi Lailatul Qadarka punna niki napa'matu-matu ri gau' baji', nigappai. Iya, ingka punna tinro jaki' bawang, tena nakigappai. Tena nigappai. Iya, jari mattunjo tena nigappai, tena nigappai kabajikanna, tena nigappai kabajikanna, kala'biranna. Iya, jari anjo kan bangngi Lailatul Qadarka, tena napattantuangki' Na'bita. Apakah ri bangngi uru-uruna 10 allo terakhir rumallanga, 21, 22, 23, yareka terakhirna 29? Iya. Tena napauangki'. Siapa haddisi'na Na'bita nia' tong anjo ampakasingaraki angkanaya ri bangngi-bangngi ganjilika. Oh, iya, 21, 23, 25, 27, 29. Iya. Mingka nia' pong ampakasingaraki angkana ri bangngi 21. Nia' tong ri haddisi' maraenga 25, 27, 29. Iya, tallu anu kala'busanna. Iya. Memang nia' haddisi' terasa' angkanaya paling lompo anjo dallele'na, paling terasaka dallele'na, angkana bangngi 27. 27, Ustaz. Ingka nia' haddisi' angkana boyai bangngi Lailatul Qadarka ri bangngi 9, apa, terakhir, iya. 9 bangngi terakhir rumallanga. Berarti 21, iya. 21, iya, 9 bangngi. Nia' tong angkana 7 bangngi terakhir. Nia' tong angkana 5 bangngi cappa'na rumallanga. Insyaallah. Iya. Anne parallu taua nipakasingara'. Apakah nirekeng ri uru-uruna rumallanga? Yareka cappa'na nirekeng? Iya. Nasaba' punna gappa 30 allo, berarti ganjiliki, gannangi anjo wattua, 22, 24. Ingka punna 29 allonna rumallanga, berarti 21, 25, 27, 29. Iya, Ustaz. Iya. Jari sebenarnya punna nikana, apakah kulle ri bangngi maraenganga niboya? Anjo bangngi Lailatul Qadar niboyai ri 10 allo terakhirka, mulai bangngi 21 sa'genna puppusu' rumallang. Iya, nasaba' nia' tonjo anjo rurunganna anjo teai ganjil. Iya, kamma tojeng, Ustaz. Iya, iya. Jari rahasiana anjo ngapa natena napattantuangki' Na'bita anjo bangngi Lailatul Qadarka? Sollanna nakinia' lebih jai gau' baji' kulle gaukang ri bulang Rumallanga. Masya Allah. Iya, mulai uru-uruna sa'genna cappa'na seng gau' baji'. Nasaba' punna gappa nipattantu memang, angkanna bangngi 21-ka, 27, nia' tong tau kapang takkala sipattamami na nassambayang, nakana, betul. Iya, tau monjo 20, iya. Iya. Tenamo nassambayang. Gassingka merasa pun angkana nagappami, tenamo nassambayang mukona. Tenamo nakana kakugappami. Kakugappami. Iya, nampa nakana Na'bita, "من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Iya. Sudahmi. Iya. Karena niampongi ma ri sibulang, sitaung allaloa, siagang sitaung le'ba' labattua. Jari nakana Na'bita, inai tau menteng assambayang ri bangngi Lailatul Qadarka, nasaba' tappa' siagang appalaki ri Allata'ala pa'balasa. Iya. Iya, nipammopporoi dosana le'ba' lalo, jari nakana, "Punna kamma tu tunggala' taung, iamo nibawang kuboya." Iya, nibawang kuboya se're. Iya, jari nipammopporommi le'ba' laloa, taung labattua nipammopporommi siagang anjo laloa. Iya. Iya, tenamo na anu iya, sampai. Iya, iya, Ustaz. Iya. Iya, gassingka nia' ija pakkuta'nang? Iya. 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 Yang di, iya, iya, iya. Tabe', Ustaz. Iya. Iya, boleh langsung ngobrol? Ya, kulle ji. Iya. Ya, silakan. Isungke maitta, iya, nampa langsung akkuta'nang. Iya, iya, langsung yang eroka langsung akkuta'nang. Rawa yang rong. Iya, persiapkanmi anunta, iya, persiapkanmi maitta, iya, ala kulle ji kenne. Iya. Jari, nirong-rongang rolong. Iya. Jadi. Oh, iya, iya. Afwan, Ustaz. Iya. Apakah kullei? Izin bertanya, iya, iya. Apakah kullei, ya, ammake Al-Qur'an ri wattunna risumpaeng assalat sunnah, seperti salat tarawih atau tahajud, supaya akkulle risumpaeng nala'bui pangngumpu'na, iya, pangngumpu'na caritanna, iya, kamma injo pakkuta'nanna, Ustaz? Tabe'. Iya, ini nia' telepon sempang kutotto' rong, Ustaz. Iya, gassing tokiro parallu. Gassingka pakkuta'nang. Tapi, parallu. Ustaz, tapi punna gappa makkukkuta'nang, kubokoi ngaseng maraenga. Iya, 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 iya. Jari, siapa ma anjo, Ustaz? Mana pun Real Markas anjo pengajianku. Sementara dallekana tu jaia. Punna kucini' kana makkukkuta'nang, kupamantang-mantangi kajia. Iya. Kukana anne fardu ain ni, puali. Betul, iya, iya, iya. Iya, punna fardu kifayah ji maraenga. Iya, kulle kubokoi kamma-kamma sunna' ji. Iya. Injo parallu ni. Oh, iya, iya. Iya. Jari kamma injo sumpaeng pakkuta'nanta, alhamdulillah, anne pakkuta'nang sanna' baji'. Attu ri Je'ne' Ponto anne, Ustaz? Iya, sari'battanga battu ri Je'ne' Ponto, iya, mudahan baji'-baji' ngaseng. Bori' bellaya. Iya. Jari, nia' se're wattu injo Aisyah, bainenna Na'bita, ri wattu bangngia, nia' anunna atanna, ata, apaka anu nikana ata, ata betul? Iya, ata, ata punna Mangkasara', Ustaz. Iya, iya. Nikana Zakwan. Iya. Injo Zakwan, iya, jari imang. Iya. Aisyah siagang siapa jaina ri boko' jari imang. Iya, injo Zakwan nasuro jari imang. Sollanna na la'bu-la'bu bacana, anna'galaki Kurang. Iya, iya, iya. Berarti anne panggaukanna sahabaka kulle nipare' dalila angkana kulleji. Iya. Iya, iji bawang, parallu niisseng angkana ikatte ma'munga sebenarnya tena naki kulle. Iya mangaji kulle, sollanna la'bu-la'bu pangngumpu'na, jai-jai nabaca Kurang ri bulang Rumallanga, ilalang sambayang. Mingka katte ma'munga te'maki anna'galaki Kurang, sollanna nakigappa anjo sikamma sunna'-sunna'na sambayanga. Ebara' nilappaki limai, iya kan sunna'. Iya. Punna Kurang kita'gala tena kulle kilappa limanta. Betul. Iya, iya. Iya, nampa kan nisuroki appilangngeri. Iya. Iya, tena nisuro bacai. Iya. Kana-kana Allata'ala, "وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون." Iya. Anjo Al-Qur'anga punna nibacai, pilangngeri bajiki. Iya, punna nibacangki, sannangki, iya, iya, iya. Sannangki. Jari teki katte maca ri boko. Iya. Iya. Nampa Na'bita le'ba' se're wattu nakana, "لعلكم تقرؤون وراء إمامكم." Gassingka antu maca tongko ri boko kau ma'munga ri bokona imamnu. Iya. Iya, ikatte ma'munga tugasatta pilangngeri. Pilangngeri, betul. Iya, ikatte pilangngeri. Iyaminjo naruang rupa antu sambayanga. Nia' nijaharkan, niterassi sa'raeng, nia' tong nilamma-lammai sa'raeng, iya, katte tau mullangngereki. Iya, iya. Matu-matunna anjo nalompoi sa'ranna imang, sollanna nikatte ma'munga pilangngeri. Pilangngeri, iya. Jari teki katte maca tau ri boko. Betul. Kipilangngeri. Ya, kira-kira kamma anjo, Ustaz. Kamma toji, iya. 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 Iya, gassingka nia' ija, nia' minjo sari'battanta. Iya. Oh, iya. Iya, Ustaz. Anne Lailatul Qadar anne betul-betul, iya, ma'nassa lompo anne katarompokanna anne. Napasadiangki Allata'ala anne ri le'batta sumpaeng anjelaskangi injo. Masya Allah. Berarti nakana taua, katarompokang malompo anne punna niakki anggaukangi, Ustaz. Iya. Iya. Anne kan narapiki anne rapi'na anne ke'nang-ke'nanga ngaseng anne, antekamma anne anunta, Ustaz. Gassingka nia' trik-trikta anne antekamma anne, nasaba' punna lanarapi'mo antu kala'busanna bulang Rumallanga. Iya, iya, mulaimi kurang anua kamma ri le'ba' ri subangngiangang, pertemuan tallaloang caritai. Mulaimi kurammi tau mae taraweh. Iya. Bahkan nia' tommo punna tu mala'-malasa appuasa. Nampa pila' jai tau ri pasara. Pila' jai tau ri pasara, ka ri masigika pila' kurangi, Ustaz. Iya. Ini kebiasaanna memang pasangang yang tena nakkulle. Padahal anjo, Ustaz, nakana Na'bita, tampa' kaminang la'birika ri tompo'na lino masigi. Masigi. Paling kodi-kodia pasara. Pasara, ta'bali' angkana, ta'bali' angkana lapuppusi rumallanga angkana anjomi anjo kala'biranna. Iya. Intina kala'biranna rumallanga justru nibokoi masigika. Iya, betul. Nampa ngasengki ri pasaraka. Ta'baliki, ta'bali' sikali. Iya, betul. Iyami nakana kutaeng biasa tu toaya nakana, iya, sukkara'mi niboya kacara'dekanna ulamaya, ya, nasaba' nia' anne kebiasaanna masyarakaka. Tapi mudah-mudahan nasaba' niatta anne ampakasingaraki anne, Ustaz. Nasaba' labellaiji anne wattu-wattu persiapang, iami anne na kabajikanna nipau, Ustaz. Iya. Nasaba' kamma anne, Ustaz. Nia' tong tau sengajaki injo ri awal-awalna anne, uru-uruna anne bulang rumallanga a'boya, ya, persiapang, ya, doe', ya, untuk la'balanja ri kala'busana bulang rumallanga. Jari, tenamo sapu pala'mi, Ustaz. Iya, jari sapu pala'. Uru-uruna rumallanga, napake boya doe'. Napake boya doe'. Iya, lapuppusi rumallang nibalanja. Nabalanjai, iya. Jari kemaemi rumallang lampana? Iya, iaminne gassing nakana tu rioloa, iya, nakana taua, "Rugimi." Iya, iaminne nakana, "Rugi sanna' minne kalenna anne ke'nang kammaya." Iya. Ka sambayanna taganna, ya, tarawena taganna todong. Iya. Sapu pala'mi, ya, rekenna, ya. Siapa tahu antu mae nia' anu, Ustaz, pappakainga' ri sari'battanta ngaseng anne, sari'battang mala'biritta. Antekamma carana anjo angngimbangi anne kebiasaanna anne sari'battanta, sari'battang mala'birikang ngasengi baji' niaka cini'-cini' kamma tong tenaya pa nasempa allangngereki anne cari-caritaya, mudah-mudahan akkullei nasungke muko membara anne YouTube-na, supaya nakkullei risumpaeng angngalle pappilajarang, sollanna tena na'jari kabiasanna anne le'ba' laloa, barangkana tu kamma kullemi nasambei ri kajariang anne, menjelang anne, iya, insyaallah. Iya. Tekamma, Ustaz? Iya, Ustaz. Jari nakke anne, Ustaz, nia' tong gassing nakusungke HP-ku. Iya, Ustaz. Iya, nasaba' gassing nia' tong parallu. Oh, kammanja, iya, Ustaz, jari iya. Santai tau anne, Ustaz. Iya, insyaallah, iya. Betul, Ustaz. Karena baji'. Jari sebenarnya masih parallu tau sipaka-pakainga', iya. Iya, Ustaz. Karena nakke tonja siratang appabattu, ikatte siratang tongki' massing annasehati aseng tu, nasaba' rupa tauki' anne mae. Betul. Iya, Ustaz. Gassing anne alloa baji'-bajiki, ammuko lamma-lamma tappaka, parallu tongki' sipaka-pakainga'. Iya. Jari anjo kira-kira punna eroki kellaina ammatu-matu injo rumallanta, terutama ri kala'busanna rumallanga. Iya, Ustaz. Paling parallu kapang nigaukang anjo antangkasi lalang nyawaya. Iya. Nasaba' angngapa nikana kamma, tau tangkasapa nyawana nanisare pappagio' ri Allata'ala ri gau' baji'. Iya. Iya, Ustaz. Punna ra'masaki injo lalang nyawaya, iaminjo passabakki nagassing tena nikkulle sallo-sallo lanri masigika. Tena tonna nikkulle tahang sallo minteng ri wattunna tassambayang. Nala'bu-la'bu pangngumpuka konraringki. Iya, iya, Ustaz. Parallu injo massing nikuta'nang kalia. Angngapa injo tau maraenganga nagassing sanna' attahanna minteng assambayang, ikatte tena kittahang. Se're jus pole. Iya, kikuta'nai kalenta. Iya, Ustaz. Igassing nia' garring lalang ri nyawata. Masya Allah, iya, iya, iya. Iya, punna nipia-piamung anjo kananNa Allata'ala, sebenarna iaminjo dosa-dosaya ngerang garring. Iya, antongkoki atia. Iya, jari nakana Allata'ala, "Khatamallahu ala qulubihim." Iya. Natongkoki Allata'ala atinna ngaseng. Masya Allah, iya. Apa passabakki battu ri gau' salata. "Allau nasya'u asabnahum bidzunubihim, iya, wa natba'u ala qulubihim." Nakana Allata'ala, "Punna kukaerokangi, kubalasaki sikamma anjo gau' dosana, nampa kukonci atinna." Masya Allah. Jari punna nakonci Allata'ala atia, kira-kira inai pangkulle sungke? Masya Allah. Allata'ala mami sungke. Iya. Antekamma carana nakkulle nasungkeangki ammotere' Allata'ala? Tobakki. Iya, masya Allah. Iya, nitangkasi mutere' nyawaya, atia battu ri sallea gau' sala, nilompoi tekaka lanri atia angkana tena mantong nakuulangi gau' salaya, ikhlaski nasaba' Allata'ala nakitoba', teai kaparalluang maraeng, kaparalluang lino, nasaba' nia' tong tau gassing tobaki, nasaba' kaparalluang linoja natoba'. Iya, punna lantama' wattunna tau pileg, tiba-tiba jai mari masigika. Iya, iya. Iya. Punna le'ba'mo tau pemilihan, tena ngasengmi mari masigika. Tena, lanja'mi. Iya, jari anjo nikana tau toba' musiman. Iya. Musiman, iya. Ikatte nikana toba' tapi tena kulle toba' kamma injo, toba'-toba' musimanga. Ma'nassa tobakki nasaba' Allata'ala, nasaba' ikatte massing baji' niasseng kalea, na napa'jariki Allata'ala untu' sujju', rokko' ri Allata'ala, gau' baji'. Jari sikamma anne tallasatta sanging toba'. Iya, masya Allah. Sanging istighfar. Iya. Iya, Ustaz. Punna eroki' jujur, Ustaz, kira-kira inai paling jai istighfarna, tau bajika panggaukanna yareka tau salaya panggaukanna? Iya, Ustaz. Sebenarna tau bajika panggaukanna sammariangang istighfar. Iya, Ustaz. Iya. Tau terasaka ri gau' baji', biasangangngang istighfar daripada tau sammaria gau' dosa. Masya Allah. Nasaba' bajiki naassenna angkana anjo istighfarka teai bawang pannangkasi dosa. Iya. Ingkanjo istighfarka termasuk pappagio' ri gau' baji'. Masya Allah. Iya. Iya. Na punna pakaramula maki' napagio' Allata'ala ri gau' baji', kialle lalu tettere'. Iya. Iya. Kialle lalu tettere' anjo pakke'bu'na kisungke, iya, nakibonei anjo parentana Allata'ala. Iya. Nasaba' punna kigaukammo sikali, insya Allah, iaminjo pole gau' bajika ansungkeangki gau' baji' maraenga. Masya Allah, iya, iya, Ustaz. Nakana Allata'ala injo lalang ri Al-Qur'anga, iya, "Wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna," inai-nai tau gau' baji', assare-sareka, passidakka, bahkan termasuk sikamma gau' baji', assambayangki, iya, assidakkaki, apa-apa nikanaya gau' baji', wattaqa, nampa nia'ki' malla' ri Allata'ala, wa saddaqa bil husna, nampa kipattojeng angkana nia' sallang allo pa'balasa', nia' suruga. Apa pa'balasa'na anjo? Nakana Allata'ala, "Fasanuyassiruhu lil yusra." Ya, masya Allah. Kulomo-lomoangi sallang ri ia pakke'bu'na gau' baji' maraenga. Masya Allah. Iya. Jari, sikamma antu gau' baji' kigaukanga nasungkeangki gau' baji' maraeng. Iya. Kamma tompa gau' salaya. Punna nia'ki' tu'guru' ri gau' sala, gau' dosa, iya, naalle tongki' antu pole nahalangi ri gau' bajika. Nalomo-lomongki' tu'guru' ri gau' sala maraenga. Iya. Nakana Allata'ala ri aya' ri le'ba'na anjo, "Wa amma, iya, man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra." Tau tenaya naero' gau' baji', napabelle-bellei kananNa Allata'ala, tena napattojengi angkana nia' allo pa'balasa', iya, nialle tong nipakalawa-lawang ri gau' sala. Iya, nialle nibattalli kalenna ri gau' baji'. Jari punna nisimpulkan, kira-kira punna eroki nasungkeang Allata'ala anjo gau' bajika nikkulle anggappai bangngi Lailatul Qadar ri 10 allo cappa'na rumallanga, kira-kira tenamo antu paling la'biri passangalinna massing nitangkasi nyawaya, iya, battu ri gau' sala. Kira-kira kamma injo sebenarna, tena tambahan, Ustaz? Iya, silahkan. Lakulanjutkan pakkuta'nangang. Iya, tabe', silahkan. Iya. Oh, ini pakkuta'nangang terakhir, alhamdulillah. Iya, iya. Apa bedeng nikikasia, Ustaz? Pakkasiatta. Ya, antekamma pakkasiatta tanda-tandana akkullea nikasia anjo, insya Allah punna misalkan niakki assibuntulu anjo Lailatul Qadar. Antekamma tanra-tanrana anjo. Pakkasiatta, nikasia punna, ka biasa nilangngere' nikana sannangi linoa, iya. Engka pakkasiakang ni pakkuta'nangang di? Iya, pakkasiatta katte, Ustaz. Karena memang dengan katte Ustaz ka, iya. Iya, pakkasiatta katte, ebara' sempaka ambangung tanga bangngi. Mungkin anjo maksudna, Ustaz, panggappata anjo antekamma anjo tanda-tandana anjo malam Lailatul Qadar. Kan itu biasa nilangngere' nikana sinoi kamponga, ya, sannang pippiriki nakana Mangkasara' biasa, iya. Iya. Tabe', Ustaz. Jari nia' siapa injo pappakasingara' battu ri haddese'na Na'bita. Iya tong injo angkana ri wattunna injo bangngia, nacarita Na'bita angkana turungi bosia, bosi. Jari bari'basa'na nakana injo sahaba'na Na'bita, "Kucinikang injo nia' kamma butta pie addakki ri abanna Na'bita, nia' tong ri bagiang rawanganna ka'murunna." Oh, iya. Jari anjomi injo massing nakana sahaba', "Ri anjo bangngia bosi." Jari na massing nia' minjo angkana, "Oh, bangngi 21." Nia' tong angkana, "Teai, 23." Iya, jari massing-massing injo panggappana injo sahaba'. Nia' tong angkana ri anjo alloa, matanna alloa wattunna mumba tena nasingara' dudu, tena tonna, Sitaba-tabai sini. Sitaba-taba, iya, sitaba-taba singara'na. Mingka punna nibaca kananna anjo ulamata pakkasingara', nasaba' siapa jaina haddese' seng anu terasa, teai haddese' lamma, Ustaz. Jari anjo angkana 21, 23, 25, 27, 29, seng haddese' terasa. Seng anu pore, Ustaz. Iya, teai haddese' lamma. Jari sebenarna anjo bangngi Lailatul Qadar ka, tena nakkulle nipattantu. Tena nakkulle nipattantu. Nia' tong angkana lesso-lessoki. Kata Imam An-Nawawi, anjo bangngia lesso-lessoki, tena nasipattanja bawang. Ya, hikmahna kamma anjo sumpaeng nipakasingara' angkana sollanna na tena nasipattanja bawang tau, Naja tau gappa. Iya. Mingka akkullei nigappa tunggala' taung. Iya. Na niusahai tunggala' bangngi, tena nasipattanja bawang. Iya, betul. Iya. Anjo punna nikana pakkasia, ebara' ri batangkalia, sebenarnya tena nakkulle nibedakan, nasaba' punna tau baji' panggaukanna tunggala' bangngi ri bulang rumallanga, pasti sabaji'-baji'na pakkasia'na. Iya. Nasaba' pila' reppesi antu kalia mae ri Allata'ala, pila' baji' pakkasiaka. Masya Allah. Nasaba' kamma nakana injo ulamata. Sannangi tubua, ya. Iya, jari injo Ibnul Qayyim nakana, ikatte anne kan nipa'jariki battu ri ruaya sala, battuki ri buttaya, siagang battu ri langika. Iya, ikatte anne tubuta battu ri buttaya, ingka nyawaya battu ri langika. Anjo tubuta nakkulle sannang nakasia punna coto nisarei. Konro. Betul, iya. Iya. Sipaki ya? Apalagi mau dipakai buka. Iya. Rupa-rupa injo, pasti batangkalia baji' nakasia. Iya. Ingka nyawaya tena nattantu baji' nakasia, nasaba' teai injo iya naboya. Teai injo kanrena iya. Kanrena nyawaya nasaba' anu battu ri langika, battu tompa ri langika nakkulle baji' nakasia. Apa injo battu ri langika? "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah." Al-Qur'an. Nakana Allata'ala, "Sesungguhnya nakke ampaturungi Al-Qur'an ri se're bangngi barakka'," berarti anu battu ri langika. Battu ri langika. Kuranga pa nakkulle sannang nyawaya. Iaminne kanrena nyawaya. Kamma tonji sambayanga. Sambayanga kan massing baji'mi nipahang angkana Na'bita ri wattunna natarima parentana sambayang, memang niantaraki nai' ri langika antarimai. Berarti anu battu tong ri langika. Jari punna eroki angkullei sannang nyawata, anu battupa ri langika ampassabakki nasannang nyawaya. Kamma tompa anne batangkalia, anu battupa ri buttaya, naterasa nikasia. Iya. Iaminjo na punna nikana, antekamma pakkasiatta injo ri bangngi Lailatul Qadar ka, punna tau betul-betul nagappa injo bangngia siagang gau' baji', ri basana pasti sannang nyawana. Sannang nyawana. Manna pole ebara' garring-garring ja sike'de'. Oh, iya, Ustaz. Ka nyawaya antu parallu. Iya, iya, jari kira-kira kamma injo, Ustaz. Oh, iya. Wallahu a'lam. Iya. Jadi, alhamdulillah, ini pappakasingara' mala'biri' tojeng anne, Ustaz, nigappa battu ri Ustaz, kan, karena ya, ternyata memang, ya, haruski appasadia, ya, kesempatan, termasuk atinta. Jadi, injo paling parallu, Ustaz. Nasaba' injo sumpaeng kipau angkana, ya, fi qulubihim, ilalang atinna anjo ke'nanga maradun nia' garring, ya. Injo ri aya' maraenga injo nakana, "Fazadahumullahu marada," nanitambai pulana punna tena naero usaha. Berarti niusaha kamma tompi, Ustaz, nakkulle. Katambang dosana, pila' tamba garrinna. Pila' katambang garrinna, nasaba' tenana sumpaeng naero apa, sa'genna anzartahum, Iya, am lam tunzirhum, la yu'minun. Iya, karena tena battuanna, Ustaz. Iya, injo kan nakana, anjo kan, iya, yareka tena sangkamma ji. Injo kan napare' conto injo Allah Ta'ala, injo kana, "Inna sitojeng-tojenna, alladzina tau, kafaru a'bokoa, sawaun assangkamma le'ba'ji, alaihim ri ia, a anzartahum, apaka nisare pappakainga, am lam tunzirhum, yareka tena nisare pappakainga, la yu'minun, tena jana tappa'." Tena mentong. Ia minne parallu ni apa pakamma injo, Ustaz? Iya, nasaba' ni ana', khatamallahu ala qulubihim. Katongkokang atinna. Iya, katongkokang atinna. Iya, parallu nisungke motere'. Iya, Ustaz, betul, iya. Jadi, sollanna tangkasa anne, na baji' nigappana anne. Baji' nyawaya, baji' tubuta, tangkasaki tubuta, andallekang inne Lailatul Qadarka, ya tentu, ya, nipakabiasa inne gau'-gau' bajika, carita baji', termasuk carita bajika, nasaba', ya. Ya? Iya, coba, ya. Waalaikumsalam. Iya, na arenta, Ustaz, siagang battu kamae, iya. Bicara Mangkasara' maki' langsung. Oh iya, tabe'. Alhamdulillah. Iya, Aswad dari asal Jeneponto, Ustaz. Oh iya, Jeneponto ya. Turatea. Tapi dinas kesehatan betul Sulawesi Tengah anjo. Iya. Apana dinas kesehatan anjo ya? Iya, silakan. Iya, silakan. Ustaz ka langsung pilangngeriki. Tena kalangngerang sa'ranta, mikta. Iya, alhamdulillah, Ustaz, ini asal Jeneponto tapi anu, tugas di Palu. Oh, iya. Masya Allah. Iya, silakan. Iya, iya. Iya, hati-hati kira-kira kamu tuh oto kan tuh. Nyerengki oto. Iya, tapi, Ustaz, iya. Ini, anu, Ustaz, amalan apa yang paling utama di malam-malam terakhir di malam Lailatul Qadar. Oh, iya. Iya. Iya, tapi Ustaz, ini kan salah satu amalan yang paling utama yang pernah le'ba' kuulangi. Ya, miattu anu. Itikaf. Itikaf. Sholat. Oh, sholat. Atau itikaf. Iya, iya. Banyak sholat tuh, maksudnya pada saat itikaf sholat. Antekamma, Ustaz, punna le'ba' maki' sambayang tarawih di awal bangngia, apakah masih bisa sholat tarawih di akhir malam? Oh, iya. Iya, apakah witir di awal atau di akhir malam? Oh, iya. Iya, iya, tapi iya, Ustaz. Oke, iya, makasih banyak. Iya, iya. Iya, langsung maki' Ustaz, iya, langsung ka, langi' aja langsung, iya. Iya, alhamdulillah. Jari anne pakkuta'nanga, masya Allah, pakkuta'nang lompo matu-matunna, Ustaz. Iya. Jari ebara' nikasiaki angkana antama' maki' ri 10 allo terakhir Rumallanga, ri bangngi-bangngi ganjilika. Iya, Ustaz. Tantu paling la'biri' nipakajai-jai sambayang tangnga bangngia, Ustaz. Iya, Ustaz, nasaba' injo nagaukang Nabia. Iya. Nakana Aisyah, "Tena kulle banciniki Nabita sambayang tangnga bangngi, sa'genna la'biri' bari'basa', bahkan sipattang sallona passangalinna ri bulang Rumallang." Masya Allah. Iya. Jari memang kamma tonji kana iya, karena paling la'biri' nigaukang ri bangngi-bangngi Lailatul Qadarka, iamintu sambayanga. Jari punna le'ba' maki' sambayang tarawih, ebara' berjamaah ri masigika, iya, Ustaz, nampa le'ba' tomaki' a'wittiri', tena masalah punna ero' jaki' punna sambayang tangnga bangngi. Iya, Ustaz. Iya, punna bangungki' inai ebara' ri danniaria, na tenapa nakiro' angnganre danniari, na nia' kasampatang sambayang, akkulleki' sambayang mutere', mingka tena maki' a'wittiriki. Oh, kammanjo, iya, Ustaz, iya. Jari langsung maki' sambayang ruang rakang, iya, ampa'bari sallangki' ruang rakang pun siapa-siapa kulleki' gappa. Iya. Tenaya nipattantui siapa. Penting gannaki, Ustaz. Yang penting gannaki nasaba' le'ba' maki' a'wittiri'. Apa dallele'na? Nabita ri se're hadisi riwayat Muslim, le'baki sambayang wittiri', sambayangi pole ruang rakang, mingka sambayang mempo injo wattua. Jari Le'baki wittiri', sambayangi pole ruang rakang. Iami na battuanna kana, manna pole le'baki nakana Nabita, "Ij'alu akhira salatikum bil laili witra." Pa'jari kala'busang sambayanna ri wattu bangngia ganjili, mingka Nabita kalenna sambayangi ruang rakang ri le'ba'na wittiri'. Anrinni meni nipahang kana anjo parentana Nabita tena naparallu. Mingka akkulle nipahang kana iaminjo paling baji' punna akkulle. Jari ebara' akkulle terakhir wittiri', iya tentu iaminjo paling baji'. Mingka punna le'ba' wittiri' maki', temmaki pang wittiri'. Temmaki doboloki ro. Tarua-rua mami atau appa'-appa', ya. Iya, jari kan memang nia' injo panggappa, Ustaz, punna tena kusala Ibnu Umar. Iya, nakana pannongko. Iya, anjo Ibnu Umar riolo carana, kasi sala panggappa siagang Aisyah siagang Abu Bakar. Anjo Ibnu Umar punna le'ba' wittiri', naero' ija bapung sambayang, napa'ganniki rung. Jari sambayang se're rakang, sollanna ganna jumallana. Naganna lalo. Jumallana. Berarti tepi wittiri arenna. Tepi wittiri, kagannaki. Napagannaki ro, jari sambayang se're rakang, sollanna ganna, nampa sambayang, siapa-siapa nagappa, ronrakang, ronrakang, nampa wittiri pole. Jari pintallung wittiri iya. Iya, pintallung. Ri wattunna nalangngere anne Aisyah panggaukanna Ibnu Umar, nakana, "Tau kare-karena ri wittiri'na." Akkana ulang-ulangi. Iya, na anjo Ibnu Umar ka memang anu istilahna irawa iya. Aisyah kan senior. Iya, sahabat-sahabat. Ini punna Nabita. Jari ini anjo sahabat-sahabat memang kamangkana anak-anak riolo, kama Ibnu Abbas, Ibnu Umar, Abdullah bin Zubair, riolo anak-anak ngasengiji. Jari senior mi maraenganga, iya, maseng anak ini, jari biasa montonja nakana, "Karena ini ya, berarti witir." Ingka panggappana memang. Iya, jari battu anjo ri Aisyah nalangngere anjo panggaukanna Ibnu Umar, nakana, "Tena kammanjo." Iya, carana punna le'ba' maki' wittiri', tena maki' pole wittiriki. Iya, sambammi ka' ruang rakang, ruang rakang, siapa-siapa igappa, sa'genna antama' subua, yareka nganre danniari. Jadi kira-kira kammanjo, Ustaz. Iya, nasaba', iya, nia' tong anjo memang, ya, beberapa allo laloanne le'baki tau wittiri', napa'gannaki appa'. Iya. Jari kukuta'nangi, kukana, "Apa nakipa'ganna naki ri tangnganaki antu anua, ri tangnganaki antu safka? Tidak mungkin ki masbuk." Iya. Nakana, "Lassambayang wittiri' ija sinampe', jari nakke teai wittiri' anne kuanu sambayang." Tekammanji, Ustaz? Kecuali, Ustaz, punna tena mentopa naganna 11. Jari ebara' anne sambayang 11 siagang imanga. Ingka tena nagappa ruang rakangia. Jari siratangi ero' ji napa'ganna. Tena masalah kulle tonji. Iya. Dia bagi sama mita mentengi punna sikali. Ingka tena nabarisallangia. Iya. Iya, jari tenapa, jari barisallang imanga. Iya, tena nabarisallang. Natambai se're rakang. Niarekeng tonji minang tong ri imanga. Iya. Jari tena masalah injo, Ustaz. Oh, tena. Tapi punna ibarangkana wittiri' munjo, tapi lassambayang wittiri' iji danniari, natea natongko wittiri', antekamma injo, Ustaz? Tenapa natongki wittiri'? Tenapa natongki. Bajikangi punna wittiri' siagang imang. Siagang imang supaya gappa pahalana siagang imang. Iya. Singkana ija? Kami kapang, Ustaz? Tette' 5 miliar. Iya. Kasi nakalaroki pante. Tenamo? Oh, iya. Baji'mi padeng. Nasaba' terima kasih banyak anne, Ustaz. Iya, sama-sama, Ustaz. Pappakasingaratta anne, Masya Allah. Mudah-mudahan anne massing anggappaki ri sumpaeng katarompokang baji' ri anne acaraya kamma tompa ri kabajikanna rumallanga. Iya, lawattua siagang le'ba' laloa, insya Allah. Nasaba' teai sepatu anne sukkurutta anne ri nikanaya bulang rumallang, Ustaz. Nasaba' anjo bulang rumallang labattua kala'busang amoro'. Tena tompa pole tantuanna. Iya, gassing ka tanirapikangai. Manna mamo injo nia' injo doana biasa tu toata nakana, "Le'ba'-le'ba' kurapikang kulaloang misse, le'ba'-le'ba' kulaloang kurapikang misse." Tapi paling tenana, ya, paralluki usaha rong anne. Iya, sibaji'-baji'na, iya, sumpaeng usaha, sollanna kigappa ri sumpaeng anne khusus bulang rumallanga, siagang kabajikanna, terkhusus lagi kabajikanna ri sumpaeng bangngi Lailatul Qadar, Ustaz. Insya Allah. Iya. Jadi kammaminjo kapang, Ustaz, iya. Alhamdulillah. Baji' punna nitongko sama-sama, Ustaz, dengan doa kafarat majelis. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anging mamiri' kupasang. Jadi para ustaz dan sahabat, tappungasi nia' pilangngeri. Kita nih, sumpah, Ustaz Imran, apa nih, kan, semua maka-maka lagi. Angkatan. Iya, tidak biasa, Ustaz, pilangngeri. Istilah-istilah aja, Ustaz. Wattu mi anging mamiri'. Hello, udah tahu belum nih tentang Coto Abah Makassar? Ya kalau belum, simak video ini dulu yuk. Coto Abah sendiri berdiri sejak tahun 2005, yang awalnya bernama Coto Kakatua, hingga pada tahun 2012, melakukan branding menjadi Coto Abah yang dikenal hingga sekarang. Di Makassar sendiri, Coto Abah sudah empat outlet dan satu outlet di Soppeng. Untuk memudahkan kamu bisa menikmati Coto Abah di mana pun, kamu bisa memesan melalui online, bisa via GrabFood atau ShopeeFood. Kamu juga bisa memesan via admin. Coto Abah juga menerima pesanan layanan catering untuk membuat acara kami jadi lebih berkesan. Satu hal lagi, kalau Coto Abah juga memproduksi bumbu Coto Makassar dan Lombok Tauco loh, yang diproduksi setiap akan memasuki hari raya. Agar kamu tidak ketinggalan informasi tentang Coto Abah, kamu bisa follow akun resmi media sosial kami.